Amizade não se compra e não se vende. Eco, sì o no? Sì, se conquista. Eco, lora ghe n'era te un staloto. Eh? Te un staloto. Un staloto, sì. Sì. A stala dele bestie, italian, no? A gripia. A gripia, ah, eco. Gripia. Ghe n'era el porco e el mul. El mul e el porco. Lora el porco el magnea do soto, basta. E el mul el magnea qua in sima. Sì, ma sì. Lora lori due se capia. Ah, sì? Se parlea, i se era amighi. Amighi, ah, sempre insieme. Vive insieme. Amighi, el mul e el porco amighi. Varda ti. Amighi se capise. Amighi, odio, sì. Varda ti se no. E lora ciò el porco, lu el magnea. Cara, lu el gavea na pansa cusì. Cara sgionfà. Sì. Lu l'era gordo. E el mul qua. E el mul, lu el... No. Marco, disi tocheti adeso. Palmas pra ele! Ah, claro! Calma che valtri conosé mia ben la storia. Dai. Lora ti vede che ghe n'era el porco e el mul, meti. Maria, porco. Se simo amighi, se capimo mi e ti, bisogna che te ridi mia de mi, né? No, ma gnanca mi de ti. Dai, alora stemo seri, combinà. Seri, vamo là. Combinà. Deo. E a fameia Benini che gavea sto porco e sto mul, no? De Toni Benini. No, Jair. Sì, ma so pupà de Jair. Che gavea nome Toni? Toni, ancora, ancora che l'era mia Toni Orso. Lora scolta ben, lora sto Toni Benini el gavea Jair casa che laorea ancora casa. El pi vecio da fameia. El Zair, Zair. Zair. No, Jair, Zair. Zair. Zair Zon. Lora ciò sto porco, magnar, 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 lavage, quel che vansea de casa, farinon, panoce, pasto, lu l'era sempre drio magnar. E el mul, magro, grando, sfenìo, laorar, e laorar, e laorar. El vegnea casa a sera sfenìo, strasinà. Inpisà, inpisà. E el ghe disea al porco: "Ma ancoi go laorà! Ma i me n'à dato, go pasà sen, go pasà fame." E el porco el ghe disea: "Eh, te si un mul. Te toca laorar." E el porco el ghe disea: E porco, el porco al mul fea. Nel porco. Al porco, sì. Ruti e scorese, ciò, lu l'era gordo, fiso, morbio, quatro dei de bon. No. Se la baltea a merda. Tuto el cor. E ronchea, ciò. Sì. E el mul fenìo. El gavea gnanca voia de butarse su. Sì, sì. E lora ciò el ghe disea: "Se ti savesi, porco, quanto go laorà ancoi. Quanto go tirà, quanto i me n'à dito su. I me ga ciamà de mul, mul, scuriade." E el porco ghe disea: "Eh, ti te si un mul, te toca laorar." E fai, e tira. Ciò, l'è mia bon dormir el mul, de tanto straco. Lora el porco ghe ga dito: "Seto de na cosa, ti te si un grande amigo mio, che mi go fin voia darte na idea. Che lora chi mi te giuto." "Bon," el ga dito, "se te me desi na idea, vara, no, saria ringrasià el resto da vita. Gonti de far che?" "Scolta," el porco el ga dito: "Fa cosita, mul, diman matina, quando el toso là, el Zair, el vien torte par ndar laorar, ti fa cosita, levanta su na sata e tegnila alta. E quando lu te tira, ti, vai, prova. Cosita. Ti fate de malà che te ghè mal na gamba." Ciò, che idea. Bona idea. Che lora i te asa te a stala. Ciò, fata. A matina vien Zair co la soga par ciapar el mul. Ghe pasa la soga intorno del col del mul e lo tira. Mete intorno. Quando lo tira avanti, el mul scominsia ndar avanti cusì. E lo ga molà, l'è tornà indrio, ga osà Toni, so pupà. El ga dito: "Pupà! Pupà! Dà mia de ndar in colonia ancoi, parché el mul l'è soto na gamba davanti." E Toni el ga dito: "No vol dir! Meti su l'acua de boio che copemo el porco, lora!"